Ngeni naman, i-motivate da ka. Makana ka maka-12ng nasi keng Mang Inasal. Makapila ka ne? Pumila ka e. Pumila ka pa keng cashier e. Kaba makapila ka keng cashier, i-focus mu ne itang 12. Focus mu ne. Diretsu mu itang focus mu. O, siyempre, dinan da kang number ken e. Panaynayan me pa e. Lukluk ka ken. O. Kaba manenaya ka, mag-focus na ka. Mag-focus ka itang waiter. Nung nukarin itang rorota nang nasi. Ne? Magrota itang nasi ken e. O. Ditak ne mu ing pamangan mu. Ne? Ditak ne ing pamangan mu e. O, balu mu ne ing sagut. E ka gagamit kutsara. E ka gagamit kutsara. Mayna la, nilalang reng gagamit kutsara. Ne? Gamatan me. Gamatan me ing nasi. Ba ka makaratal, ba ka maka-12. Focus ka ken e. Focus ne. O, itang ning nasi ne. Itang mumunang nasi, manyaman ya itu. Manyaman ya itu, itang madilo-dilo. Ito. Gamal. Gamalan me makanyan, no? Gamal. Padurut me itang gamal, gamalan me. Samul me. Ay, ba, me nga samul ne. Ay ka marine. Paburen mu reng sipin mu. Focus ka mu. E, paburen mu reng lalawe keka. Kanyan da ka pa. Focus ka e. Maka-focus ka itang goal mu e. Goal mu keng 12. Kaya dapat kilub na ning 10 minutes, maka-12 kang nasi. O, ala ka marine e. Ay ka e, binabi ka e. Focus ka, keta pangabinabi mu, focus na me makanyan. E ka miminum danum. E ka miminum danum, gawa mung danum, itang maslam nang sabo, itang bibye da, itang malang sigang. Iti ing gawa mung danum. Kaybat e, masustansya ita e, dakal, dakal maslam, balu na nung panaslam. Yan, makanyan e. Kaba mamangan ka, kaba mamangan ka, pakiramdaman mu itang lulub nasi, yan e, o. Dinan da kang kain. Ayan, no? Ayni, ayni ing atyan mu, o. Itang 10ng nasi, palub mu keni. Palub mu keni. Matako ka e, matako ka e. Itang aduang mitatagan a nasi para maging 12 ne, keni ing batal mu. Keni ing batal mu, keni mu palub. Bala ka naman mabangkak mu nang pasibayu. Palub mu ke, itang e na ka mangisnawa, itang manyalikad ka keng luklukan mu. Bala na ka ta. Ini, paburen mu, warang ika mung mabangkak. Subuanan me itang waiter. Subuanan me. Kunya me, o. Paningalingalan me, itang mabangkak ya naman dapat, bata pareho kang mabangkak, kalwa mu ikang kai, ika diling mabangkak, kadwa pa e, focus ka e. Focus ka keta bangkak e. Focus ka keta bangkak, focus ka naman keta makanyan mabangkak. Bangkakan kayu e. Balu mu na kanyan, makana ka maka-12. Meka-12 ka, mebangkak ka, mupin. Bala na ka kanita. Focus. Ne? Focus ka, lagi ka keta focus. E ka mamako. Lakwan mu ngan. Lakwan mu ngan itang gaganakan, lakwan mu. Lakwan mu ngan, focus ka e. Bala na ka ta. Mebangkak na ka e.